Nambegipa, ka·sinbegipa ia somaina dingtangmancha salgini Pako jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela, unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Re·mikkangna anga bi·a chingni janggi ka·tong gisik bil jak cholon bewalko ska aro namnika ia nokdangko mondoliko songsalko Jehovani jakon pakwata. Re·mikkanganio Jehovani skang skang dilchina, ja·manchi salgini Paan rakkigipa ong·china. De nambegipa ia somaio ia videoko salgini watatgipa kattarangko watatskana. Anga bi·a aro mol·mola, angni skachi pangnaba re·bajawa. Nang·ni ska aro namnikaosa ong·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate ia videoko watatna kan·dike Isolo bi·e ra·chengna. Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalbegipa. Ia somaini bakna lak lak salgio Apa nang·ko mitela. Je ia somaio nang·ni watatgimin kattarangko a·gilsak gimikna watatna namgipa patianiko dakchakani nirokani dilaniko on·pachina. Angni skachi pangnaba re·bajawa. Nang·ni ska aro namnikaosa ong·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate ia kattarangko a·gilsak gimikna watatna mitele bi·a. Amen. Indake nambegipa ia somaio ia Isolni watatgimin kattarangko watatna anga kan·dike Sastroko poraie ra·chengna. Isaiah 34 pod 8ko poraiatna. Indake seaha, maina Jehovani jakpik pil·ani sal aro Zionni jegrikani on·skani bilsi gnang. Aro Edomni chiringrangko halgatra aro uni a·dimuko gondrok pil·atgen aro uni a·song kamgipa halgatra ong·pilgen. Ian an·chingna Isolni an·chingna mikrakatani ong·a. Indakgipa Isolni bilrang, nisiatanirang aro a·gilsakko bon·atna dakanirang, kenbegnirang an·chingna re·baenga. Maini gimin ian indakgipa ong·genchim, indake ian Isolni niamko manigija a·gilsakni niamko ra·e Isolko Jisuko bebe ra·a ine agananiara ong·gramaigipa ong·gen ine an·chingna ian Isolni mesokatani ong·a. Unigimin an·ching namgipa Isolni niam kattako ja·rike janggi tanggiparang ong·na nanga. Ong·jaode an·chingara skatang dake an·tangni skako aro mandeni namnikako, mandeni skako re·aniara an·chingna gimaani ong·gen ine an·chingna mesokenga. Aro Isaiah 35 pod 9ni poraiatna. Singho uano dongjawaha aro mamung cha·minokgipa matburing uni kosako dongrejawaha. Uano uarangko man·jawa, indiba piokgiminrang uno re·gen, aro Jehovani naljokatgimin re·bapilgen, aro git ring·e Zionona re·bagen, aro uamangni skorangni kambeo jringjrotni ka·srokani donggen. Uamang katchaaniko aro ka·srokaniko man·gen, aro kalimani aro skimani katanggen. Ian an·chingna namgipa Isolni ka·sae u·iatani ong·a. Indake ia Isaiah 34 pod 8ode, maina a·gilsakni kenbegni ong·gniko mesoksoenga. Maina a·an halgatra pil·gen ine agana. Maina a·arang halgatra pil·aniara maina a·gilsakna Isolni on·skani ka·onanganichi ong·a. Indiba Isaiah 35 pod 9oni pod 10de Isolni manderangna patigimin aro naljokatgimin a·songko mesoka. Unigimin Isolni seokgimin an·tangni manderangna donsogimin songnokara namgipa an·sengani aro kusi ong·ani katchaani ong·gen, aro Isol baksa namgipa patianiko man·e ia Isolni seokgimin jringjrotna bon·changgijagipa songnoko an·tangni manderangko donatgen. Indiba ia a·gilsakni biapara halgatra pil·gen. Unigimin an·ching da·alo indakgipa ong·gijagipa bebe ra·aniko bebe ra·e dongsuaniara namgipa, Isolni ka·saaniko man·jawa. Indiba una bebe ong·e, kakket ong·e, uni ge·etanirangko ja·rike dongsode, an·chingna namgipa uni patiani man·rikaniko man·rikgen. Indake an·chingna da·alo namgipa Isolni watatgimin kattarangko poraiatna. Indake Gitel Isol agana bichal ka·aniko Isol kan·dike matchotatgen, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo a·gilsako da·alo bichal ka·aniko Isolan kan·dikatgenna. Bakroatjawaha, aro rutatjawaha, maina somairang, Isolni donsogimin somairang kan·dikbeaha. Unigimin kan·dike bichal ka·anirangko dake matchotatgenna Isol. Unigimin da·alo an·chingna somairang bang·jaha. Unigimin da·alon an·ching mikrakataniko salgini koborrangko watatenga. Tarie dongsochina Isolni ku·chiloni ong·katgipa niam kattakosa rakkie dongsochina. Niam inon manderang ma·sijaenga. Niamde an·chingni pagitcham ma·gitchamrangni dakrikrikbagipa niamkosa gimaata. Maina uko ra·chakja Isol rakkija. Indakgiparangko maina bigila sotanirangko aro matchu boli on·ani, mes boli on·anirangko iarangko gimaata. Aro mikronni mikron, wagamni wagam ine on·bagipa niamrangko dingtangata. Iasan gisikni niam, jekon ge·eta mingchikingko Isol Sinai a·brio Moseni jakchi see on·aha. Ia ge·eta mingchikingara gisikni niamsa, uko maming saloba gimaatja. Unigimin an·ching ia gisikchi ka·sachi Isolni ge·etani gisikni niam kattarangko an·ching ja·rike janggi tangna nanggen. Iade maming saloba dingtangatna man·ja, bon·atna man·ja, ge·eta mingchikingo segipa wekol nama kattakode. Unigimin an·chingara iako ja·rike rakkie janggi tanggiparang ong·na nanggen. Gitel Isol agana, pirurangna biap gnang, sakgoni do·drangna biap gnang, indiba mandeni depantena biap dongja, ine Gitel Jisu Kristo agana nibo. Ia a·gilsakoara Isolna Jisunaan biap dongpilgija a·gilsakara maidakenga, nibo. Maina Isolara an·tangni depante saksa kamkam Gitel Jisu Kristoko raja ong·e sason ka·china gita a·gilsakona watatahachim. Jekon ua a·gilsakni ong·gija bebe ra·anirangko dilchina aro bebeona tarichina aro bebeona skichina ine raja ong·e an·tangni depante Gitel Jisu Kristoko Daudni singhasono asonge sason ka·china gita, dilchina gita, nirokchina gita watatachim. Indiba una biapko on·jaha a·gilsako. Unigimin Gitel Jisu Kristo a·gilsakoni re·angpilna nangaha. Maina a·gilsako tanggipa boliko on·chake a·gilsako jakgitel ong·ate donangna man·aha. Indiba ua singhasono asonge an·tangni manderangko dilna aro nirokna dakchakna somairangko man·angjaha. Maina uko biapkon on·jachim. Maina uko raja ong·e sason ka·na dilna gita on·jachim. Unigimin da·alo a·gilsakara brange janggi tangenga. Maina Isolni niam kattakode galtokaha, pilakkon galtokaha, nangjajok niamko nangjajok ingipachi galtokaha. Unigimin Isol Jisukoara ku·chil mangmangchi da·alo bebe ra·tokenga. Ku·chil mangmangchi bebera·aniko maikai Isol agana, ia subject-rangko Isolni watatgimin kattarangko poraiatjoko na·simang knae ra·angna man·gen. Maina angko Gitel Gitel ingipa salgini songnokko napgen, iade ong·jana. Salgio donggipa angni Pani namnikako dakgipasa. Maiko namnikaming salgini Pa Isolara? Unigimin uni ge·eta mingchiking donga. Ge·eta mingchikingniko kakket rongtale manianiko, ge·etaniko ja·rikaniko nangnika. Iakosa miksonga. Unigimin an·ching ge·eta gita dakjaode, skatang dakode Isolni mitchiani ong·a. Unigimin Isolni niamko pe·anio maming saloba rongtalna man·ja, marang ong·ata. Maina sao marang nanga, Isolni niam kattako manijaode. Unigiminsa an·chingna namen dukni aro kenbegni re·bagen. Unigimin hal gatra a·ako hal gatra pil·ataniara ramram ong·ja. Ia maina a·gilsako bebera·gija sao man·giparangna ong·a. Isol an·tangni manderangna indakgipa dukko ra·bajachim. Indiba an·tangni bebeo olakkigiparangna, kakket bebera·giparangna, ja·rikgiparangna tarisogimin songnok, uni biapo mamung dukni dongja, aro mamung kenani dongja, mamung sabisi dongja, an·seng baljoke kusi ong·e Isol dongchina gita Isol patianiko on·achim. Indiba Isolni niam kattako manijaode, an·chingara kenbegni dukni norok sastiko man·gen. Gitel Isol agana, an·chingni Isolko Israelna kemakabo, Gitel Isol agana an·chingni itihasko Israelna jakkalbo, Zionko Israelko dakgrikgipa a·dimo pil·china ine Gitel Jehoba agana. Nibo an·chingara ia Israelna Isolni on·gipa itihasko jakkalbona. Maidakode an·chingara kenani dukni wario ga·akjawa. Unigimin an·ching namgipa uni ge·etanirangko itihasko ja·rike namgipa jokani cholko man·pana nanga. Gitel Isol agana, Indiani biap Meghalaya aro Garo Hills bilakgipa jat ong·bagen, ine Jehoba agana. Ia da·alo angna indake aganenga. Ia Garo Hillsni, Meghalayani Garo Hills bilakgipa jat ong·bagenna, Isolni jakni dilani nirokani dakchakani ong·bagen. Aro skang agansoaha India Isolni jakni guari ong·gen ineba agansoa donga. Unigimin an·chingara da·alo Indiao, Garo Hillsto namgipa Isolni ka·sae seokani patiani ong·enga. Unigimin Garo Hillsto Meghalayao donggipa an·ching Garorang namgipa Isolni niam kattako ja·rike, tarie Isolni rasongko an·ching chuatna de·dona mitelna nanga. Aro ka·sae Isol an·chingko jako ra·na sienga. Maina nibo mija chinga ia Pakistan, India dakgrikna skang chinga iako agangrike dongsoaha. Nibo, India Pakistan da·al dakgrikna sienga ine agana. Indake chinga aganaha, India Pakistan dakgrikoba Indiako guna man·jawa ine aganaha. Maina Isolni jakni guari ong·gen ine anga aganbaaha. Indake na·a mai dake uia? Anga uia, Isol agana ine mona anga aganbaa. Indake saksaba agana, man·jawa Indiako dakgrikna ine agana. Maina ia guli goatoba Indiao guli nangejawa ine biaba saksaba agana. Indaken sakgipin aganaha, mai dake man·jawa bom goatode? Man·jawa. Maina India da·alo bilakbagen aro super power ine aganenga, ine anga aganba·a. Unigimin Indiara bilakna sienga, bebean Pakistanni bom guatoba Indiao rongsaba bretjaha. Indake an·chingna ia Isolni jakni guari ong·e Isolni ka·saaniko, dakchakaniko, nirokaniko man·enga. Unigimin ian an·chingni namani gimin ong·ja, Isol ka·saenga, an·chingko janggi jokatna sikenga. Unigiminsa a·gilsakni bobil dake bomchi galatoba, bobil ong·e dakrikna sioba Isol uko on·jaha. Indake angna namgipa Isolni ka·sae watatsogimin kattarang ia kakket bebe ong·a ine anga bebera·aha. Gitel Isol agana, Meghalaya aro Garo Hills Isolni ka·saani, dakchakani, nirokani, dilaniko man·ani bilakgipa jat ong·gen, ine Gitel Jisu agana, nibo. Maina Isolni dakchakachi, nirokachi, dilachi, uni ka·sae an·chingna patiachi, Meghalayani Garo Hillsara bilakgipa jat ong·bagen, ine aganenga. Skang ba·nga aganjok, unigimin anga Garo Hillsni angni jongada Garo ska ripengrangko mol·molata, na·simang Isolni niam kattako ja·rikna aro rakkina aro bebena on·kangpabo. Jedakode an·ching Isolni niam kattako ja·rike, an·chingara Isolni mikkango nitogipa ong·na man·gen. Maina an·ching Isolko Jisuko bebera·a ine agane, uni niam kattako rakkijaode, maidake aganenga, na·simang da·alo knangna man·gen. Gitel Isol agana, jemangan kakket Isolni niamko bichal ka·ja, uko Isol nisiatgen, ine Gitel Jehoba agana. Nibo, an·ching ia Meghalaya Garo Hillstoba Isolni niam kakketko tiktako bichal ka·jaode nisiatako man·aigenna. Maina da·alo bon·kamani sal ong·jok. Isolni niamko, Isolni kattako kakket manijaode, kakket bichal ka·jaode, maina bon·atako man·aigenok. Maina pilak jatan dongjawahana. Ia gital salgi gital a·aode, Isolna bamgipa, Isolni ge·etanirangko manigipa, aro una kakket dakgipa jokatako man·aigen. Indiba dingtang dake an·tangni sika gita, an·tangni namnika gita mandeni niamkosa ja·rike Isolni niamko galskaode, uade Isolni nikanio mitchiani aro uni ka·onanganiko man·gen. Uni giminsa an·ching kenbo. Gitel Isol agana, angni niam gita bichal ka·ja. Maina angko, kema ka·bo, Gitel Isol agana, angni niam gita bichal ka·gija maina angko Gitel Gitel ina, ine Gitel Jehoba agana. Nibo, badine aganenga. Maina angni niam gita bichal ka·gija na·simangara maina angko Gitel Gitel ine am·a, ine aganenga. Gitel Gitel ine maina minga, ine aganenga. Uni gimin bimung mangmangko mingari an·ching Isol Jisuko bebera·ani ong·ja. Uni ge·etanirangko ja·rikchina Isolo Jisu bebera·giparangna Baibelni ge·etani pilak kattarangko on·aha. Ia Baibelni pilak wekolni kattarangko manigen, ine aganenga. Manigija ong·jawa ine aganenga. Pilakkon manigenna. Baibelni ge·etani pilak ge·etani kattarangko pilakan, pilakkon manigen, watgaljawana. Uni giminsa an·chingna Baibelko an·chingna on·aha. Baibelo ge·etanirangko on·aha. Uni gimin ia ge·etani kattarangko pilakkon an·chingara rakkina ba ja·rikna nanggen, ine Baibelo an·chingna mesoka. Gitel Isol agana, "Angni niam kattako rakkie bebe ra·bo. Unon nang·na ka·saani, dilani, dakchakani, nirokani re·bagen," ine Jehova agana. Ian an·chingna namgipa ka·saani, maini gimin an·ching Isolni dakchakaniko, dilaniko, nirokaniko man·jaenga. Maina an·ching bebe ra·a ine aganeba Isolni niam kattakon rakkijaenga, ja·rikjaenga. Uni giminsa an·ching bi·anio dakchakani, patiani, dilaniko man·ja. Uni gimin ka·sara ripengrang, anga na·simangko Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Ia Isolni songnok Jaion Watata Mondoli ong·a. Gitel Jisu Kristo ia Watata Mondolikosa donangaha, darang mondolikoba donangja. Iano Gitelni Jisuni gnigipa re·bakujana kingking sambeng ketchi napgija uni ramako, uni cholgugako nape, uno dongsochina, bebe ra·sochina inesa an·chingko okamangaha. Maina pilak baljrimgiparang angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen, ingipara ia Isolni mondoli songnokonasa okamame rimnape donangaha. Ianosa an·chingna jakgitel ong·aniko donangaha. Kusi ong·e katchae Isolni ge·etanirangko ja·rike una bame, una bebe ong·e dongsochina an·chingko okame donangaha. Uni gimin sambeng ketchiko napnabe, uarangde cha·ue ra·gipa, dokprete ra·gipasa ingipara maina mandeni niamko, mandeni kattako ja·rike, Isolko, Jisuko bebe ra·a ine agananiara, maina an·chingara cha·ue ra·gipa, dokprete ra·gipani bil ong·a, skatang dakani ong·a. Uni gimin indakgiparangko Isol ra·chakja. Isolni niam kattakosa da·alo dabienga. Isolni niam katta gita ja·rikchina, bebe ra·china inesa an·chingna koborangko, ku·patianirangko, skianirangko gatatenga. Uni gimin an·ching mikrakbo aro taribo, namplatbo. Sakantina Gitel Jisu Kristoni bang·bea patirang ong·china anga bi·a aro mol·mola. Iako knasoenggipa sakantiko Gitel Jisuni bimungo rimchaksoa, sakantina bang·bea patirang ong·china. Angni na·simangna skiatanio badiabako anga bitpatna gong·a aro jajae agan bitpatetnaba gong·a. Uni gimin mija angni aganatanikoba anga kema bi·ata, indake Jisini bolchongdikoni bimik nagen ingipara, maina ian Isaia odhai 11 pod 1-o bimik naaniko aganachim. Indake da·oba pod 10-ode uni ja·dil ja·pang cheksiko mesoka. Uni gimin, ian an·chingna da·alo Jaion Watata Mondoliara Jisini bolchongdikoni nakatgipa bimik Daudni singhasonko para pie·enga. Uni gimin bon·kamani salode ia Jisini ja·dilkosa sandigenna, am·genna, unosa ka·dongna man·aigenna. Rom odhai 15 pod 12-koba an·ching poraie ra·ode nikna man·gen. Maina ua Jisini ja·diloni pamong ong·na chakatgipa ong·gen. Unosa mangmang a·gilsak gimik ka·dongna man·aigen ine sea donga. Uni gimin darangoba ka·dongna man·jawana. Uni gimin an·ching Baibelni an·chingni pagitcham ma·gitcham Daudni singhasonko sandibo, am·bo, uni Jisini ja·dil cheksiko am·e sandie uno dongsobo. Unon na·simangna namgipa patiani ong·gen aro kenani dongjawa. Da·alo a·gilsak kenbeani ong·gen aro dukni sal ong·gen. Maina Isolko Jisuko bebe ra·eba, uni niam kattako rakkijaenga, uni niam kattakode galskaenga, chu·gimikko galaha. Maina cha·unabe, til·eknabe, tol·e sakki on·nabe ingipakode ra·enga, indiba Isolni mohor chinko galskaenga. Aro Isolni namgipa mande baksa nangrimanina ian ong·a, aro chin aro mohor ong·a. Jingjotna an·chingni rakkina nanggnigipa Isolni chong·motgipa neng·takani sal iako ma·sitokjaenga. Maina ia Gregory kalendalni kosa snigipa sal ine aganenga. Iade ong·na man·ja. Maina Isolni a·bachengoni on·bagipa Ebru kalendalosa Isolni neng·takani salko man·a. Darangoba man·ja. Iade 320 ADWC-osa ia Gregory kalendalkode taribaaha. Uni gimin skangan talan ong·baha watatarangni somoio aro Daudni somoio, Musini somoio manibagipa iaha Isolni neng·takani sal maidake Baibilo bisong manibaachim, skibaachim, taribaachim, ia neng·takani salsa, Isolni neng·takani salko mandena on·paaniko Isol mandena skibaaha. Indake da·aloba an·ching Isolni neng·takanio, Israelni neng·takanio neng·takna nanggen. Indakesa an·chingara apsan chu·sokgipa, nangrimgipa, bebegipa ong·e jokatako man·gen. An·chingni ma·gitcham pagitchamrang baksa an·chingara nangrimna nanggen. An·chingni ma·gitcham pagitchamnon uamang mandeni niamko manie Isolni ka·onanganiko man·giparangba donga. Indiba bebegipa jekai Abraham, Isak, Jakob aro Daud aro Musi aro indakgipa watatarang, iarang kakket aro bebera·giparang, an·chingna skie donanggiparang, aro an·chingna maikai mondoliko rikna nanga, maikai songsalko rikna nanga, iako watatarang parape·e skie donangman·aha. Uni ja·manode dongjajok, ian an·chingna namgipa skie ra·ani ong·a. Watatarangni jekon niam gital, ia niam gitalko watatarang Jisu Kristoan skie donangman·aha. Ia A·bachengaoni Parape·aona uan matchotaha. Uni ja·mano dingtang niamko dakbaode, dingtang niamko ra·gate bebera·atode, Baibilni agatehajok uade. Uni gimin iakode Isol ra·chakjajok. Tiktak ia Baibilni niam kattakosa, niam gitalkosa mesoka. Indake niam gitalo an·chingna watatarang maikai skiaha aro talataha. Uno ja·manoni kattarangko gatdapgipaba donga. Iarangkode Isolde ra·chakja, jekon Israelna pilak ge·etanirangko on·baman·aha. Watatarangna kingking matchotaha. Ian chu·onga. Uni gimin ka·sara ripengrang namgipa Isolni niam kattako nampilate ja·rike dongsochina. Haida an·chingna kenbegni ong·gen. Uni gimin namgipa Isolni niam kattako nampilate ja·rike dongsochina anga sakantiko mol·molata. Gitel Jisu Kristoni bimingo na·simangna bang·bea patirang ong·china anga mitela aro mol·molata. Haleluya, amen, haleluya.